Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Баһ Дөрвдә хурлын 10 җилин өөнд нерәдгдсн байрин керг-үүлдврмүдт орлцв. 10 җил хооран эн һазр хоосн бәәсмн, ода болхла энд Гандн Дардрлиң хурл болн парк бәәнә. Энд Ямандаки бурхнд өргсн мөргүл болн һал тәклһнә авъяс күцәгдв. Эн һазрт хурл боссн өөдән чинртә үүлдвриг Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Дәкәд болхла Хальмгин Толһач хальмг үндсни бөк бәрлдәнд орлцв. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, эн марһан түрүнд хальмг үндсни спорт олн дунд тархалһна, мана келн улсин сойл болн авъясмуд хадһллһна төлә давулгдҗана. Өдгә цагт селәдиг усар тетклһнә керг урдк кевәр ик төр болҗана. Юңгад гихлә усна сурвулҗн хамхрха эс гиҗ тас уга болна. Цаһан Амн селәг усар теткдг сурвулҗс киртә болсн деерән дотран дүүрң элстә. Иим турвасиг цааранднь олзлхин төлә уудг ус өгчәх шин насосн станцла залһхин өмн уһана гидг тус уга көдлмш гиҗ тоолгдна. Эн учрар усна сурвулҗиг Цаһан Амн поселкин меҗәһәс һарч, Иҗл һолын деед үзгт күргх кергтә. Ода бәәх сурвулҗна сеть дару-дарунь хамхрна. Җилин эргцд усна сурвулҗн 50 һар үлү дәкч хамхрна гиҗ Хальмгин правительствин барин церглт зәңглҗәнә. Цаһан Амиг усар тетклһнә төр хаһлхин төлә «Цевр усн» федеральн, «Бәәрн болн балһсна эргндк» келн улсин төсвсәр болн «Селәнә һазрин эн цага бәәдл» государствин зурас күцәҗәх министерствсин көдлмш негдүлгдв. Эн әмр биш сурврмуд хаһлхин төлә Хальмгин вице-премьер Дмитрий Трапезников Цаһан Амн селәнд одҗ селвлцә давулв. Энүнә йовудт района толһач Геннадий Очировла, подрядн организацин элчмүдлә болн заказчикла хамдан усар тетклһнә объектмудт давулҗах көдлмшин тускар күүндцхәв. Дәкәд болхла деер заасн объектмудт одсн хөөн Цаһан Амна гимназьд одҗ, энд давсн капитальн ясврин көдлмшин чинр үнлцхәв. Селвлцәнә ашар дааврта элчнрт сарин эргцд худгуд белдлһнә, көдлҗәх улсин то икдүллһнә кергүд күцәх даалһвр өггдв. Района администрацд гимназин өөр бәәх һазриг ясрулх зура белдх болн подрядчикин дуту-дунд ясх дефектн акт угтах даалһвр өггдв. Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев Ик-Буурла района Южный поселкин өөр бәәх Чограйск усна саңгин гидротехническ тосхлт яслһна көдлмш хәләв. Эн усна саңг 1964-гч җиләс авн 1969-гч җилмүдт тосхгдсмн. Эдлврт 1970-гч җил орсмн. Эн саңгур усн Терек болн Кума һолмудас Тереко-Кумский болн Кумо-Манычск каналмудар орҗ ирнә. Энүнә төсвин чинрнь 720 сай кубическ метр усн болна. Чограйн усна саңг Хар Һазра усна болн усар тетклһнә систем бүрдәнә. Услврин системин услврт бәәх һазрин аһу 40 миңһн үлү гектар. Тер тоод 22 миңһн гектар һазр оньдин услвр авдг болн 18 миңһн гектар авдг услврин һазр болна. Дәкәд болхла эн усна саңгин систем Ик-Буурла, Көтчнрә, Хар Һазрин, Целинн болн Яшкулин райодар бәәх әмтн олзлна. Региона селәнә эдл-ахун министерствин зәңглсәр, усна саңгиг яслһна керг-үүлдврмүд 2021-гч җил эклҗ, 2024-гч җил төгсч, селәнә эдл-аху, селәнә эдл-уш, хот-хол делгрүллһнә государствин зураһар күцәгдҗәнә. Усна саңг яслһна көдлмшт 3 җува 2 сай арслң мөңг орҗана. 2024-гч җилин чилгч күртл гидромеханическ оборудовань, дамбин эрс бетонар батрулһна, армирования, парапетн хаша цуцлһна, насосн дренажн станц углһна, бүртклһнә харулын пункт, заһс харсдг тосхлһна көдлмш орна. Хальмгур көдлмшин халхар медәтә болн эрмдгтә улст дөң күргдг «Старость в радость» буйнч көрңгин директор Елизавета Олескина ирв. Көрңгин көдләчнрин темдглсәр, уданд хәләврин керг давулдг системин экспертнр Әрәсән көдлмшин министерствла, региона күцәгч йосна органмудта хамцу көдлмш давулв. Хайгар дөң күргдг халхин һардач Елена Тришинла Олескинла мана таңһчд көгшн болн эрмдгтә иргнмүдт уданд дөң күргдг пилотн систем бүрдәлһнә көдлмш социальн харслтын болн әмтнд социальн таал күргдг экспертнрин орлцата давулв. Ирсн кемд гиичнр Целинн района көгшдүдин болн эрмдгтә улсин герт одҗ, энд бәәх улсин таалла таньлдв. Эн цага бәәрн «Ах үйнр» болн «Демографь» келн улсин төсвсәр тосхгдсмн. Дәкәд болхла гиичнр «Неотложка» төсвин орлцачнрин герт одв. Эннь әмтнд социальн таал күргдг Сарпинск комплексн цутхлңгин көдләчнр болв. Олескина төсвин орлцачнрин хамцу күцәҗәх көдлмш темдглв. Энүнә нилчәр 2023-гч җил эврә бийән хәләҗ эс чадҗах, сән хәләвр хәәҗәх улсин то икдхмн. Хальмгур Георгий Победоносцин чиндртә сав авч ирв. Байрин кемд әрүн Георгин титцмс Элстин Казанск кафедральн чонҗд тосв. Хальмгин әмтн кесгтән күләҗәсн үүлдвр орн-нутгин цуг регионмуд орулҗах цуг Әрәсән акцин йовудт давҗана. Энүнд мана таңһчин хотл балһсн бас орна. Георгий Победоносец христианмудын шаҗнд өөдән чинртә орс цергчнриг хәәрлдг сәкүсн болҗ тоолгдна. Хальмгин әмтн шишлң цергә операцд орлцҗах өөрхн улсин төлә зальврҗ, дөң авх онц арһ авчана. Кесг сүзгчнр таңһчин хол райодас керг кеҗ ирцхәв. «Божественная литургия» мөргүлин хөөн әрүн Георгий Победоносцд нерәдсн акафист болв. Мөргүл час болһн асхн 8 күртл давв. Әрүн титм Сергий Радонежскин чонҗд күрггдв. Эндр Диилврин паркт, энд «Георгий Победоносцин туг дор» нерәдлһтә концерт-митинг давв. 16 часла әрүн сав Волгоград балһсур йовсмн. Хальмгин Цутхлң хурлд «Хуучн хальмг маньс шин айсар» нерәдлһтә көгҗмин төсвин презентац хурлын конференц-залд болв. Эн төсв таңһчин баһчудын кергәр үүлддг агентствин дөңгәр күцәгдв. Җилин эргцд сән гисн көгҗмчнр, номтнр, олна үүлдәчнр энүг күцәхин төлә чидлән негдүлв. Хуучн мөргүлиг тод бичгәс, төвд келнәс хальмг келнд Геннадий Корнеев орчулв. Савр Катаев эн мөргүлд айс орулв. Цутхлң хурлын администрацин һардач Йонтн гелүң дуулв. Ода болхла Хальмгин бәәрн әмтнд шин айст орсн мөргүл соңсх арһ бәәнә. Түрүн болҗ 20 манин негиг һурвн эрднд нерәдсн көгҗмин бәрцин йовудт ирсн улс соңсмн. Көгҗмин төсвд хальмг улст ик чинртә мань орв. Төсвин һол күцлнь — оюни көгҗм делгрүлҗ, хальмг кел хадһллһн болҗана. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.